Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 11, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Matupi khuapi ah ralhrang in bomb an thlak. Kanpetlet peng mipi thawngtlun ei in lam harsatnak an tong. Malaysia Chinpa a awkawthat. Vote cazin zohtu an um lo ruangah a ni an ṭhan sal. An let ceu ṭaw peng ah nauhak 1000 in fim an zir thei lo. September thla khat sung lawngah nunau 47 an thi. Machado in Nobel remdaihnak lawmman a ngah ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak ding kan lo sawm. Matupi khuapi ah ralhrang in bomb an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi ah ralhrang council pawl in a san zianghman um loin October ni 10 zanlam nai 8 ah raldonak vanzam thawn bomb an thlak tiin khuasung mipi pawl cun an sim. Khuami pakhat cun ralhrang pawl cun a san zianghman um loin raldonak jet fighter thawn Chin ramkulh Matupi khuapi sung Athakatit tlawng kiangah bomb an thlak. Ralhrang pawl cun Athakatit tlawng kiang ih bomb an thlakmi a si. Hi tlawng inn kiangah hin mei phal zung a um. Ralhrang pawl ih bomb thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um le um lo cu kan thei fiang hrih lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh thlanglam pengpi pali sung ih hrilawknak an tuah thei lo ding thu an phuan ve tein raldonak vanzam thawn bomb an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi tla cu Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in a liamcia 2024 kum June thla ni 29 ah ralhrang kut sungin a rak lak thei hnu ah hnaihnawknak phun zakip tong cungin tuihsun ih tiang ukawknak an fehpi. Kanpetlet peng mipi thawngtlun ei in lam harsatnak an tong. Chin ramkulh Kanpetlet peng ṭaihni number 5 hmunram mipi pawl ih cinmi lo lam rawl, vainim le thlairak dang pawl cu pangang in a ei ih a siatsuah thluh ruangah hmunram um mipi thawngtlun pawl cun ei in ngah theinak dingah harsatnak an tong, tiah Kanpetlet peng Chin mipi thazaang lam cun an sim. Dothlengnak sualtu CDF Kanpetlet thuphuangtu Salai Peter Tan Sui cun Chin ramkulh Kanpetlet peng ṭaihni number 5 hmunram ih mipi pawl cu a hleice in lailam rawl suak vainim eitu an si vekin lo lam hna an ṭuan tikah vainim an cing tampi. Tui 2025 kum ah innsang pakhat in a tlangpi thu in eka 3 ihsin eka 5 tluk ih kau in vainim an tuh. Vainim tuhnak hmunram pakhat ah vainim pung hnih tlun an tuh cio. Cumi cu hmunram um mipi pawl in kum voi dingin an hngakmi a si ih, innsang cawmawknak, innsang ei in an ngah theinak um sun pakhat a si. Asinain 2025 kum ih vainim tuhmi pawl cu pangang in a ei ih a siatsuah thluh. Pangang lawng hman si loin ruah a tam tikah lo lam rawl suak a ṭha thei nawn lo. Lo lam tuhmi vainim pawl cu pangang in a ei tuk ruangah number 5 hmunram ih mipi pawl cun lo khat an tuahmi ah vainim pung khat tluk fang lawng a thar an ngah. Pung hnih hman an hmu lo. Cutukin pangang in a ei thluh. Inn khat in a tlangpi thu in eka 3 ihsin eka 5 hmun lo an tuah ih vainim an tuh. Asinain cuih vainim pawl cu pangang ih a ei tuk ruangah hmaikum tuh ding vainim ci hman an nei nawn lo. Vainim fang pawl khal pangang in a ei thluh. Hrekkhat vainim cu ruah tam tuk ruangah a fang siat thluh. Hrekkhat vainim ko pawl cu leilung ih an tluk ruangah vainim hawl ding khal a um nawn lo. Cuti a si ruangah Chin ramkulh Kanpetlet peng ṭaihni number 5 hmunram ih mipi pawl cu tui 2025 kum hrang zianghman ei in ding an nei nawn lo ding. Ei in khopkham loin an um ding ih hmun dang ih pur an sum ṭul dingin a lang, tiah dothlengnak sualtu CDF Kanpetlet thuphuangtu Salai Peter Tan Sui cun a sim. Chin ramkulh Kanpetlet peng sungah hin ṭaihni panga a um ih a dang ṭaihni pali ahcun vainim salen fang an phun sawm. Cuih fang an phunmi pawl khal boruak nikhua a ṭhat lo tuk ruangah le ruah a sur tuk ruangah kum dang hnakin fang an rah thei lo ruangah tlaksamnak an pan ih ei in harsatnak lam an pan rero ko. A hleice in vainim hmual a tuahtu ṭaihni number 5 ah hin khua 34 an um ih mipum 5000 zikte umnak a si. Chin ramkulh Kanpetlet peng sung mipi pawl cun an cinmi lo lam rawl pawl pangang ih eisaknak, boruak nikhua ṭhat lonak le hramthawk ei in dangdang pawl ih harsatnak an ton ruangah minung nunnak ruat in bawmhnak an ṭul zet vekin cicin thlaithlaknak lam ih theihkauhnak le lo lam hnaṭuan dan theihkauhnak lam khalah an tlasam zet. Chin ramkulh Kanpetlet peng cu CDF Kanpetlet telnak Chin Brotherhood pawl in 2024 kum sungah ralhrang kut sungin felfai zetin an lak thei hnu ah anmah ih controlnak hnuai an ret ih mipi duhdan in mipi ukawknak khal an fehpi. Malaysia Chinpa a awkawthat. Malaysia ram Selangor ramkulh Sungai Buloh ah Chinpa pakhat cu amah tein hridai thawn a awkawthat, tiah Kuala Lumpur khuapi kapung hrambunmi Mara Refugee Committee Malaysia, MRC, cun October ni 10 sun ah an sim. Hi Chinpa cu October ni 10 zinglam nai 5 hrawngah a hnaṭuannak Selangor ramkulh Sungai Buloh ah amah tein hridai thawn a awkawthat. Thu la kan theih netabik tiangah cun, amah tein hridai thawn awkawthatmi a si ti lawng kan thei. A thu la famkim in kan thei lo. Ziang ruangah hridai thawn awk aw that ti kha kan thei lo tiah awk aw thattu i rualpa cun a sim. Mah ten thatawtu hi kum 17 mi Chitu Paw a si i, ani hi Chin ramkulh Matupi peng Dailing khuami Mara Chin a si. Malaysia a thlennak kha a rei hrih lo. Ziang ruangah tu vekin amah ten a that aw ti kha kan thei lo. Ṭuanvo neitu lam cun a cang thei tawkin, thu la fiangfai thei ding kan zingzoi rero lai. Ani hi chet zungah hna a ṭuan. October ni 10 zing lamah a rualpa cun a va ṭhang tum nain inn ah a rak um nawn lo. Chet zung lenglam deuh ah a rak awk aw that. Amah ten thataw duh tiangtiang in ziangmi harsatnak le buainak a nei timi cu kan thei lo. Mah ten thatawtu Chitu Paw i ruak cu Sungai Buloh sizung ah a um lai. A ruak hi October ni 11 ah vuiliam an tum tiah kan thei, tiin Mara Refugee Committee Malaysia, MRC, ṭuanvo neitu cun a sim. Vote cazin zohtu an um lo ruangah a ni an ṭhan sal. Dik lo zet i thuneihnak latu ralhrang commission pawl i an tuah tummi a lem hrilawknak hrangah vote cazin pawl cu a pehpar awmi veng pengkomh zung pawl ah an tarlangnak zarhkhat tluk a rei zo nain vote cazin zohtu, vote pe dingah kan hmin a tel maw tel lo ti ve zohtu an um lo tuk ruangah zarhkhat sung a ni an ṭhan sal i dik lo zet i hrilawknak an tuah ding thu ralhrang commission pawl cun signboard tumpi in an tar. Vote petu ding cazin pawl cu September ni 30 ihsin October ni 13 sun tiang tar an tum nain vote cazin zohtu an um lo tuk ruangah October ni 14 ihsin October ni 20 sun tiang tar sal dingah le ni 7 a ni an ṭhan sal thu ralhrang pawl i Election Commission lam cun thusuah an tuah. Yangon khuapi sung i zingzoinak tuahtu pawl cun tufang ah ralhrang pawl i Election Commission pawl cun peng ṭhen le khuapi pawl ah hrilawknak an tuah ding thu an suah i, mi zokhal in vote an pe thlu ding a si tiin signboard an tar. Vote pe dingah zovek hmin pawl an tel timi zoh ding an si. Vote pe dingah kan hmin a tel maw tel lo, vote cazin a sual maw sual lo ti vek telin a ṭul dan i zirin vote cazin suahmi pawl cu nasa zet i dokal ding an si nain ralhrang pawl i an tuahmi a lem hrilawknak hrangah mipi a tam sawn pawl cun an ngaihsak lo. Zianghman ah an siar lo i mipi a tam sawn pawl cun ralhrang pawl i an tuah tummi hrilawknak an hnonsan. Rampi pakhat dinhmun in vote pek awk tikah dik le fel zet i tuah ding an si. Vote pek awknak timi cu a thupi tukmi a si nain tufang ralhrang commission vote cazin an tarmi pawl zoh tikah vote dik hnakin vote dik lo cazin a tam sawn. Hrekkhat veng ahcun ralhrang tal in an kut hnuai ralthuam kai, Pyusawhti, palik le veng uktu pawl cun vote nan pe thlu ding a si tiin an simmi khal an um. Yangon ramṭhen veng pakhat sung i ummi pakhat cun a hlan deuh ah veng uktu zung lamah feh phah in vote cazin pawl ka va zoh. Mipum cazin pawl in rak sut. Hramthawk vote cazin hrangah tiin kan innsang tiang rori mipum cazin an ra la. Asinain vote cazin sungah kan hmin a tel lo. Vote cazin an tarmi ah hmin bang aw hman si loin minung pakhat vei hnih an nganmi khal a um. A thi cia zotu pawl i hmin khal a tel. Ralhrang pawl i hmalakmi pakhat hman a dik lo. Hraphrawl lam lawnglawng in an cangpai. Vote petu dingah kan hmin cazin hman a tel lo nain pungsan pathum form phi dingah cun kan hmin le kan innsang mipum cazin pawl in sut tiah Yangon ramṭhen veng pakhat sung i ummi pakhat cun zingzoinak tuahtu pawl hnenah a sim. Yangon khuapi sung i mipi siseh, Mandalay khuapi sung i mipi a tam sawn pawl cun ralhrang pawl i an tuah tummi a lem hrilawknak ngaihsak lo, vote cazin khal an zoh duh lo. Ralhrang pawl i a lem hrilawknak thu thawn pehpar aw in mai duh hrilnak i vote an pek theinak ding theikonak pawl tuah dingah signboard pawl an tar i theikonak pawl an sim aw tiah Naypyidaw ralhrang hrilawknak commission pawl cun thusuah an tuah tiin ralhrang thuthang cun an tarlang. Ralhrang pawl cun a lem hrilawknak an tuah dingmi a ṭhenkhatnak cu a ra lai dingmi December ni 21 sun ah tuah dingin thusuahnak an tuah. Asinain tuihsun ni tiang ahcun vote cazin zohtu an mal hrih lai tiah Yangon khuapi sung i zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. An le Ceudaw pengah nauhak 1000 in fim an zir thei lo. Yakhai ramkulh Ceudaw le An peng sung i tlawngta nauhak minung 1000 pawl cun fim zir thei loin an hmailam khuavang an hlohsan tiah Taku Saya Thun Education Center cun an sim. Taku Saya Thun Education Center i ṭuanvo neitu cun kan pawlkom hin An peng sungah tlawng pathum, Ceudaw pengah tlawng pahnih tiin tlawng zaten pathum kan ong thei. Cui tlawng pathum sungah tlawngta nauhak minung 1000 nak i mal lo pawl in fim an zir. Asinain tu ahcun tlawng kai thei nawn loin an fimthiamnak an hlo thluh. Hi hi ziang dang ruangah si loin Myanmar ram sung ralbuai ruangah a si. Tufang ah khuitawk hmanh in bawmhnak kan ngah nawn lo ruangah tlawngta nauhak minung 1000 cawm dingin kan neihnak i a tlin nawn lo ruangah caan karlak sung tlawng kan khar. Bawmhnak petu zohmanh an um lo ruangah midang ta tangka cawi cop in nauhak pawl fim kan zirhter. Asinain nauhak minung 1000 zirh thei dingah le cawm dingah kan budget i a tlin nawn lo ruangah tuithla sungah tlawng kan khar thluh ding. Tlawng kan dinnak ih tlawngkaitu pawl hi mi neinung an si lo, raltlan nauhak pawl an si tikah an ṭulmi ziangkim kan tawlrelsak. Hmailam caan tlawng kan on sal theinak dingah minung nunnak ruatin bawmnak in pe ding khalin kan lo ngen duh ngaingai a si. Nauhak pawl in fimthiamnak an zir thei lo ding ti kan hmuh tikah kan thin a nuam lo zet. Ralhrang bomb thlaknak ruangih tlawng in siatmi pawl khal tuisun ni tiang kan rem thei hrih lo. Hi fimzirnak tlawngah hin KG sin phun riat tiang tlawng kan ong. Cui nauhak pawl cu a lak rori in ca kan zirter. An ṭulmi ziangkim kanmah in kan tawlrelsak thluh. Tuizarh sung tiangah cun pungnak cu mino pawl hnenah tangka kan cawi, kan ṭha thei hrih lai. Asinain midang tla tangka cawi ding kan theih nawn lo ahcun hmaizarh cun tlawng khar ṭheh a ṭul ko ding. Tufangah poi hruakin Kawlram tangka ting 700 kan ṭul, bawmnak petu kan ṭul laifang caan a si. Yakhai ramkulh sungah 2023 kum November thla ihsin do awknak a rak suah hnu tuisun ni tiang tlawng in zaten khar thluh a si. Cutin nauhak pawl hmailam ruahsan in tlawngta neitu nu le pa, pawlkom le education lam pawl ih hnaṭuantu pawl in nauhak pawl hnenah a lakin fim kan zirh ih tlawng kan kaiter. Tuisun ni tiang kan din theimi hi ramsung ramleng bawmnak petu pawl ih bawmnak zarah nauhak pawl hnenih fim kan zirh theimi a si. Asinain cui nauhak pawl cun an fimthiamnak an hloh thluh thlang ding. Nauhak pawl hmailam kan ruahsak tikah kan riah a sia zet tiah Taku Sayadaw Thun Education Center ih ṭuanvo neitu cun a sim. September thlakhat sung lawngah nunau 47 an thi. Myanmar ram kum huapa thuneihnak latu ralhrang pawl ih kutthlaknak ruangah 2025 kum September thlakhat sung lawngah mawhnak nei lo nunau minung 47 an thi tiah Burmese Women Union, BWU cun thusuah an tuah. BWU pawl ih an thusuahmi sungah cun September ni 1 ihsin September ni 30 sun tiangah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bomb thlaknak, ralthuampi duhdawk ih kahnak, dik lo zetin hringhrim ih thahnak, dan buarternak thawn nunau kai in an pawngsual hnu an thahsalmi pawl thawn van kom tikah mawhnak nei lo nunau minung 47 an thi ih minung 57 pawl in hriamhma an ngah. Nunau nunnak liamtu minung 47 sungah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlaknak ruangah minung 36, duhdawk in ralthuampi an kahmi ruangah minung panga, dik lo zetin hringhrim an thahmi minung pali, meithal hluan kahmi ah minung pakhat le an kaihhrem, an pawngsual hnu an thahmi minung pakhat an thi. Ralhrang kutthlaknak ruangih nunnak liamtu pawl tla cu Sagaing ramṭhen sungah nunau minung 18, Mandalay ramṭhen sungah nunau minung 12, Kachin ramkulh sungah nunau minung paruk, Yakhai ramkulh sungah nunau minung pathum, Shan ramkulh sungah nunau minung pathum, Karenni ramkulh sungah nunau minung pahnih, Mon ramkulh sungah nunau minung pakhat le Tanintharyi ramṭhen sungah nunau minung pahnih pawl an si. Nunnak liamtu nunau minung 47 sungah minung pathum pawl cu kum 18 hnuailam nauhak pawl an si ih naupai lai khal an tel. 2021 kum January ni 1 ihsin ralhrang pawl ih dan buarternak, milai covo an siatsuahnak le a phunphun in an cangvaihmi ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 7360 an thi zo. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun tuihlan hnakin raldonak vanzam thawn bomb thlaknak an fehpi. Ralhrang pawl cun dik lo zetin dan an buarter. Dan buarternak in mawhnak nei lo mipi nunnak an la. Ramsung buainak le do awknak an fehpi rero nain mipi zaten kan co dingmi kan canvo kan ngah theinak dingah tuisun ni tiang kan ding thei hrih lai tiah Burmese Women's Union, BWU cun thusuah an tuah. Machado in Nobel remdaihnak lawmman a ngah. 2025 kum hrang Nobel remdaihnak lawmman cu Venezuela democracy hrang phur takih cangvaihnak tuahtu Maria Corina Machado a ngah tiah leitlun thuthang cun an phuang. Maria Corina Machado cu leitlun pumhuap a bangranmi hrilawknak a si lo tiah an nemhngetmi Venezuela President Nicolas Maduro in kan dungkum ah dik lo zetin president sinak a rak co ih Venezuela ram president hrilawknak ah mi zohman zuam ve lo dingih a rak kham. Cutin Venezuela ram cu nikhat hnu nikhat a siatsuah. Curuangah Venezuela ram sung remdaihnak um theinak ding a dikmi democracy ngah thei dingin hmaituangtu a si. Duhphornak tuahtu sungih hotu a si ruangah a cozah thuneitu pawl cun an ram sungin tlanhlo an fial ih ralrinnak an pe. Asinain rampi in zalennak an ngah hlan lo, hi duhphornak sungah ka tel ding. A ṭul le cun rampi hrangah ka nunnak ka pe ding, tiin ralṭha takin democracy sualtu a si. Hi Nobel remdaihnak lawmman pe dingin an ruahmi sungah President Donald Trump cun amah rori pe dingin a rak rel aw. Leitlun ramtin hruaitu pawl khal in hi Nobel remdaihnak lawmman cu President Donald Trump hnenih pek tlak rori a si, tiin an rak sim. Asinain Maria Corina Machado cun thuneihnak thawn ukbetnak sungin democracy uknak, remdaihnak thawn thleng thei ding rak zuamtu a si. Latin America khuasungmi pakhat ih huaisennak a danglam zetmi zohṭhim tlak a si tiah Nobel Peace Committee lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.